Crimson, sekali o sa'e palku kanta ne'e, o be, ema selu o hira? 500 dolar. 500 dolar? Dolar o fa ba estai. Oh. Depois o kanta te mak fó serta. Au mar bis, itro. Crimson hakarak bisti no hakarak lori bonitu di artis dan winan. Ah, ne'e aras ke tua. Ambabe kan penda sasur mal. Bau no mau cerlur kau, saya langsung nelitin cerare ula puasin. Oh, mau ni depan ni. Crimson Ermera makan ka? Agora kanta tiha hotu. Ya, sa melite nan sana tumba lo seran pora. O kanta de kilo saba kanta lo di tiha lite. Ami tu kanta. O kanta lite ne'e be, ema fó hira osan? La fó osan ne'e be. Ai, anto hingo dia fó 500 ne'e. Fó 500 ne'e, dia bai-bai na o kanta bis krai laku. Oh, sol sa sarama sa. Au na sa sol sa rai hanorin hanorin. Ya masih ba agora bulan dana 16 dolar. Oh, 16 dolar, eh? Bulan rau dan amu au halo rai ne'e naran tu. Memang kau cetak kamu ni pe wim bailan ini. Oh. Amu amu ni. Tan dia kali. Ita moris ema, ita moris sai artis ne'e, ita hakmatek la so. Ema kuana lur, dia kuana ang Korea kolewa wim. Anta bainhira ba Korea? Orsi. Ha? Orsi. Au hina kir-kir la memes, au ban. Oi, versi lama itu sabana. Oh. Osan la, siap-siap yang gratis, tan osan malai fi. Oh, malai kerja, eh. Nah, biar neskos bi. Kursus jurnalis. Taruh dia 6000 mai ba selu aviaun sua mai transfer 2000. Oh. Niat ba Korea. Pasti lain. Ya, laran moras sama nya, mas dak main ni. Ai, dia kala sau bati Korea ba buka kiosan tu permai hakoling hawa feto tanya ke huya ma. Titi Ninja sadik felone. Titi Ninja kan us Crimson Ermera, agora husi source mai ke karantina. Karak mai ke mai. Crimson hanesan ne'e mai handa bus. Abang mós sadik ya? Abang mós sadik, karak saya game pe di laran. Crimson mai ke kas tu. Oi, Crimson. Vamos, monu mós saat mane Crimson? Hanesan Titi Ninja nan ora sira o bahal. Ai, Crimson. Joven karantina, joven karantina lakohi barullu paling. Labe ne, mana sira barullu tu mana be? Lakohi barullu. Ina ma kabo ne. Ni ta hem tolor mus botin lagang. Ni ta ne, guru ne. Maka niri, mau rui, imi sira dan jagoan tas tulung. Aku yang halo problema win kala ni. Guru mana ne, jagoan lah dia. Hanesan ezemplu, hanesan sira partus ne'e. Dehan ba apá, eh. Kata kabu nakili kili labarik barak papar batarut bais kalai. Ah, keta mak kilik labarik barak. Kabu nakili lahir mai ospitál ya nona. Ida-ne'e pen moris dorsi. Apa ni ida kadua kurua cycle mai. Moras gripa dia mana? Deve, dito, spill nani ida lai. Dito, spill nani ida lai. Ai, Oni. Dito, dito. Spill nani ida lai. Eh, huk ne maka. Kau ne legend kaba Martino. Dia ya. Dito, spill nani ida lai. Dito, maestro dansa tere. La pae kan so. O kandu husu de tau hobe. Katuas Niki ne, o-nia oin ona be partidu tu in lar tu rahun karik Maromak. Amau, serveza. Ai mano, o kebena, bain mano ini nus tense serveza. Ai man la pae ko, sari no, tiro ai rau ke. Atu mau, belum. Amau, hel. O ilun man la pae karik. O man se pandeiro tete ninja karik. Abre antana mau. Oin na tansa o ba hemu tua, oin ba pi tambol oin da at bot ni. Abori de karai. Ale, bele tomo. Kalu de no maka, antau pawai, oin no cek na, pawai to istirahat lar na konte saya kawa. Bidu kuna ba ma sono ini dat ni. Ami la hetan ni. Lo, se. O gaban sejano gene. Sa los. Amau no na sa lapaek na, lore ma soe tane, mami to ino tu sin to bakari. Ne. O ma kasur de tau katos ni ke onu ini dan sa lapaek na amro rau no tu. Amau atu lambe de na bane kiling kari. Amau uina sa lapaek ne hakat tok mai. Aurolo no ino tansa ke pehu kroma. Mau Sales sida kabolo lapaek kida na ton halai ni mai ulam pale. No Sales la bele ni. Oh, amau do uin at bote, hete, pato kora bot ni. Isin tos hete, nah, ken. Bira amau sai no ne. Ini da blete bot ni, ma bore ko kiro uin laran buka dalan lai. Mano, lai ne ala umer budu. Indat bot pa soe te kapelaran ne mala bot tira ni. Mai dis bebe kau ne ala umer budu lai. Amau. Amau. Nah, nah. Ono se mau. Ono ini dan sa lapaek ni. Obate gente abre no mane. Ne keren bonitu do konasa. Sekari ko uina tansa amau. Rayo Crimson Ermera ia kentere te mahise. Crimson. Amau de uina, put, nuna kama los ia. Tama ia Mister Public. Sari kan la halimar ni. Anto na sari kama. Kena lakoi ba sari ko. Sira Mister Public na ba dia. Dosa na. Nah, belum. Ne au dula sina ro plata erau. Wa kung fu. Mudia. Wa kung fu au kung fu naga. Wa mangame wa. Wala tiro be ia. Tiro mata meta bel fo. Kapero, sai de sa. Wa tiro kapero sai de sa. Lapaek manin Mau Sales ba uma ba besu. Mau Sales semo, o mangga Mau Sales semo. Mau Sales ne semo ba sote merento. Nyaman no ni nang kare. O kau Ermera ni temu tara, mau temu tara. Mau Sales lapaek mak manana tsunami Timor laran tomak ni kare. Yang ni lo Mau Sales hamos bele ni kan sini. Mau Sales uinan sa lapaek Spiderman. Ale mares te de ong Gleno. Mau Sales ne mate de tuno se dut laran mata. Mau Sales, Mau Sales. Ida paling ka amau da uin lapaek bot ne. Amau lapaek ne suku de kau soldadu isbata isbata na bonana hatene ne. Hakfuik lai, hakfuik lai, hakfuik sari Crimson lai. Hakfuik. Manten haruka teke ma hakfuik, hakfuik Crimson. Crimson. Hakfuik lai, hakfuik, hakfuik. Sur salta. Hakfuik, hakfuik lai. Kandu afakat. Kutar barako. Taru oni familia tani lima bata kandu. Osur los bel.